Halo basudara samua, tabea. Di video ini katong akan perbaiki apa yang katong sudah buat sebelumnya. Basudara kenal dari video sebelumnya, beta biking beta punya Vi editor menjadi dua bagian. Bagian yang atas ini untuk katorang punya programnya, bahasa C sendiri. Terus bagian yang bawah ini untuk katong compile dan jalankan. Untuk compile, katong cukup tekan C. Untuk jalankan, katong cukup tekan R. Nah, katong pake perintah alias untuk bikin shortcut C dan R tadi, ya. Untuk C, ini sebenarnya shortcut untuk perintah gcc test.c. Nah, sementara alias untuk yang R ini, ini sebenarnya gabungan dari perintah katong clear layar dulu, jadi bersihkan layar. Setelah itu katong jalankan a.out, ya, file keluaran dari proses kompilasi yang pertama. Jadi kira-kira idenya begitu. Nah, di sini yang beta mau bahas dan beta mau share deng basudara samua, model pembuatan alias semacam ini dia kurang fleksibel. Kenapa? Karena di sini jelas katong hanya bisa pake alias C ini hanya untuk compile file yang namanya test.c. Kalau misalkan basudara punya beberapa file C yang basudara harus compile, berarti kalau basudara ikut teknik ini, berarti basudara harus bikin alias juga untuk file-file yang lain, ya. Beta rasa itu akan terlalu kaku. Nah, di sini beta sudah siapkan alias baru, namanya alias D. Nah, dia ini sebenarnya perbaikan dari alias yang sebelumnya. Kalau basudara bandingkan antara yang alias C ini dan alias D ini, dua-duanya sebenarnya punya pola yang sama, yaitu katong panggil dulu program GCC untuk compile, terus diikuti dengan nama file yang akan dikompilasi. Nah, untuk yang alias C, katong su buat statik, katong hanya compile file test.c. Sementara yang alias D ini, beta mau bikin akang lebih fleksibel, dinamis. Jadi, apa yang di sini terjadi, sebenarnya dia mau cari file mana yang dia mau compile, ya. Idenya itu beta pakai perintah ls minus t. Perintah ini dia akan menampilkan file berdasarkan kapan terakhir kali file itu diedit, ya. Jadi dia akan list semua file, yang paling terakhir diedit dia akan berada paling atas. Kemudian, setelah dia list semua file yang ada berdasarkan yang tadi kapan terakhir kali diedit, terus beta hanya ambil file yang punya extension C. Jadi katong punya program bahasa C, ya. Setelah itu beta cuma ambil satu yang paling atas, begitu. Jadi dengan cara begini, misalkan beta mau compile file yang lain, misalkan beta naik ke atas dulu, beta buka test2.c, oke. Lalu misalkan beta edit dulu beta punya ini, beta mau hilangkan komentar ini. Setelah itu beta simpan. Di sini beta cukup tekan D saja, seng perlu bikin apa-apa lagi. Dia otomatis sudah pasti mengambil file test2.c, karena file ini yang terakhir kali katong edit akang, ya. Ini kalau beta jalankan, basudara bisa lihat, dia sudah otomatis meng-compile file yang terakhir kali beta edit, lalu katong dengan alias R, katong bisa lihat hasilnya. Beta rasa begitu dulu video singkat kali ini. Kalau basudara ada pertanyaan, basudara bisa tulis di kolom komentar, beta akan usaha untuk jawab. Danke lai su nonton video ini sampai habis. Amato.